Queen Elizabeth. Duma ne mɔɔ ɔbale la, yemɔ yɛ King. Eza ɛva ɛto ɔ zo a, ɛbia bɛ ɛse ne ɛbia. Na Queen Elizabeth, ɔvi ne ɛda sua zo. Kakra bɔ me gyikyi la, mekulo nu a kɛ Queen Elizabeth, amaa ɔvi sua, ɔ nwo sua zo. Ɛnee aka Bɔnyɛlɛ. Ɛnee ɛlɛna. Noko maanle azo. Na ɛnee ɔhye adwulɛ kɛ, kɛmɔ ɔvi Azuleloanu la ati, ɛnee ɔle kɛ medi King anzi. King, yɛ muala kɔsɔɔti, yɛdi ɔ nzi dedee, yɛaba yɛahɔ. Yɛ ɛpɛla ne ɛwia ye. Ɔbɔ le kɛ, Nzema mgbanyinli ɛhane a bɛse, wɔti alufa la, ɔkyekye ɔ sa ase. Ɛnee Nzema ne anu, kɛzi mɔɔ King Kaku Aka yɛvale ye, na mɔɔ ɔyɛ ahoka kpole la kɛ, Ghana maanle kpole ɛhye mɔɔ ɔkile la. Ɛnee Nzema anwumkye, yɛɛ King Kaku Aka hanle kɛ Nzema ne raalɛ nee nrenyia, kakula nee panyin biala ɛmɛhɔ anrɛɛ azule nu. Saa yɛ Nzema bɔ a, bɛde bɛkyi, ɛnee yɛde yɛkyi, bɛhɔ sukulu la, yɛzukoa debie yɛnwunle kɛ mekɛ ne mɔɔ King ɔrale ewiade, na alɔfolɛ rale, na bɛse bɛbadɔ anrɛɛ la, Nzema ne boni? Yɛɛ yɛdayɛ mɔɔ yɛde ɛke la, yɛte wɔ yɛ Nzema mbuluku nu. Anɛɛ kɛ ewiade ne anu kɛ Nzemama mɔ boni yɛɛ bɛhola bɛvale, bɛkyekyele ɔ sa, na bɛva bɛhɔ bɛkyia? Ɛnee zɔ. Saa kɛ King Kaku Aka, anrɛɛ yɛdayɛ mɔɔ yɛkɛ bɔ kɔsɔɔti la, ayɛ neke. Ɔluakɛ saa me nana, anrɛɛ mekɛ mɔɔ bɛba me nana la, abɛwo medame Egya Awia la. Anrɛɛ ɛbɛwo wɔ. Ɛleka bie ma ne. Ɔti ayɛ dame ɔkɛ bɔ kɔsɔɔti ayɛ neke. Ɔti bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛpo, na yɛdi King anzi. Bɛmmamaa yɛsulo. Ɔbɔ le kɛ, bɛse Faankwale, yemɔ yɛkɔ adenle a ɔdwu a. Yemɔ, saa ne Faankwale a, akwale ka a, ɛbɛdwu. Ɔti yɛda yɛ Nyamenle ase kɛ King, yɛlɛdi ɔ nzi. Na yɛdi ɔ nzi noko dedee yɛahɔ yɛawie. Ɔti Nzema Koyɛlɛ abusua mɔɔ wɔ abolokyi ɛleka biala, mɔɔ Queen Elizabeth ɔla ɔ ti la, tɛ kɛ mekɛ yɛzie ye Queen ne o. Na mɔɔ ɔgyi ɛkɛ ne ɔmaa Nzemama mɔɔ wɔ Italy la, ɔgyi ɛkɛ ne ɔmaa Nzemama mɔɔ wɔ Britain, ɔgyi ɛkɛ ne ɔmaa Nzemama mɔɔ bɛwɔ Holland, Nzemama mɔɔ wɔ Germany, France, Belgium, Norway, Nzemama ɛleka biala. Ɔti, ɔyɛ me fɛ kpole kɛ Azuleloanu ɔba ɛnee asona raalɛ kpele sa. Ɔti bɛmaa yɛda ɔ biala yɛzo ɔ nzi. Ɛleka biala mɔɔ bɛhola ne kulo kɛ ɔfa yɛ ɔsie la, mɔɔ ɔbadwolo la. Ɔza ɔhɔ ɔde bɔ ade. Ɔwɔ zo. Ekyi mɔɔ yɛbaha, yemɔ, yɛda bɛ ase. Eza bɛku. Ɛda yɛ biala mɔɔ ɔyɛ ɔhɔ ɛlɛ ne la ase. Na mɔɔ zo mɔɔ, yɛbɛle mɔɔ ha ne ɔ. Mɔɔ zo mɔɔ. Akee yɛbaha yɛ wɔ sene wɔ keka. Ɔti ɔda yɛ ko biala ase. Nyamenle yila yɛ mɔɔ kɔsɔɔti. Na bɛkala na Awia. Ko ni mɔɔ ne ɔde mɔɔ ne. Ɔvi ne raalɛ mɔɔ ɛmɔ adekɛ la. Ɔyɛ ne, bie bɛwula na raalɛ ka, ɔvi ne ka. Saa ɔyɛ yɛ kɔkɔ yɛlɛ platform ne azo, ɔne ɔkyɛ bɔbɔ a, na ɔhalɛ ne bɛ bi platform ne azo. Ɔkyɛ bɔbɔ a, na ɔhalɛ ne. Ɛyɛ biala, ɔha, bɛla ne abo, ɔba bi. Queen, ɔne ɔzabula, bɛbɛyɛ bɛ dɛlɛ zɔhane. Eku ne mɔɔ yɛbaku ɔ ti, bɛla ko yɛ ɔ nu a. Ɔzabula ne, bɛfɛlɛ ye Abɛɛku raalɛ. Ɔdi ɔmaa Abɛɛku ne mɔɔ ɔle Abɛɛku nrenyia mɔɔ ɔgya Queen Elizabeth la. Ɔdi ɔmaa raalɛ. Eza abusua nse, eza yɛkulo Abɛɛku raalɛ noko, bɛle mrenyia, bɛle mraalɛ. Ɔti, ɔlɛkɔ ɛleka biala a, ɔ nee ɔhene ni yɛɛ bɛkɔ a. Kakra mɔɔ ɔde ɛke la, yɛamaa Nzema ne, anaa yɛndu, yɛamaa Ghana ne fɛɛ ɔbɛyɛ ne mɔɔ a. Ɔdi ɔmaa raalɛ, anaa ɔ ye mɔɔ le ɔhene ni ati, mɔɔ le ɔpɛtɛ ti dedee ɔbɔ raalɛ a. Zɔhane ala yɛɛ raalɛ kile maa yɛbɔ ndekɛ, mɔɔ ɔvi kafle yɛ Basake. Ɔdaye noko, yɛdi ɔmaa raalɛ Queen ati ɔ raalɛ a. Mekɛ ne wɔbɔ dɛ la, medame Egya Awia Water Top. Medame mevi London la. Yɛdi ɔmaa raalɛ Queen Elizabeth ati yɛ raalɛ a. Na saa mule ɛwula si a, ɛne kɔbɔni. Ɔle kɛ raalɛ ne ɔwɔ si a. Nzema mgbanyinli mɔɔ wɔ abɛkyia bɛ kɔsɔɔti, mɔɔ le yɛ abusua mgbanyinli, yɛ menli Anɔkwasi, yɛ mediema mgbanyinli, eza kɛ ati suma kɔsɔɔti, kɔhɔlɔ bɛ bɔ kuma kɔsɔɔti, bɛnlɛmua, Azɔ Morocco, Lady Gaga. Akee saa meka la mɔɔ ɔbadala, ɔbahima eku raalɛ mɔɔ ɔwɔ Awiane la, ɔdaye noko ɔboka zolɛ. Akee noko eza yɛlɛ eku raalɛ muala noko mɔɔ ɔdaye noko ɔle special. Ɔzua yɛdi ɔmaa ne anzi. Saa yɛka ne yɛbadala. Ɔdaye noko ɔwɔ daa, ɛwɔ akyiri amoa. Na eku raalɛ mɔɔ de ɛke la, ɔse meva aseda kpole meva me maa Azuleloanu mgbanyinli ɔ nee bɛ mra la kɛ ɔkpɛ bɛle yɛ nuhua ne bɛwu ɛleka mɔɔ bɛkɔ a Nyamenle ne ɔbɛlie bɛ la, yɛbale kintahua ka. Asa zo, ɔti saa bɛboka yɛ deɛ a, ɛnee Nyamenle, yɛfa yɛkyekye bɛ kɔsɔɔti. Na yɛse bɛ ha ne. Yɛ agyalɛ kpalɛ. Ɛnee yɛ edwɛkɛ mɔɔ nrenyia ne ɛhye ɛdo yɛ aze la. Na debie mɔɔ kɛ na yɛanyɛ ɔva, anrɛɛ ɛlɛyɛ ne. Anrɛɛ ɛlɛyɛ ne, ɛlɛyɛ. Awie biala mɔɔ kulo debie kpalɛ biala, ɔkpondɛ debie kpalɛ ɔba yɛ sua. Na debie a bɛlɛyɛ ne la, ɛsɛ kɛ debie. Mɔɔ ɛdie ne a, mbaba mu, Nyamenle yila bɛ. Meze mɔ, mɔɔ bɛbanrɛla bɛ bɛnea yɛ rale la, Nyamenle ɛbɔ gya bɛ zo. Yoo. Amaa Nzema ne ɛyɛ Nzema. Nzema ne ɛyɛ Nzema. Ɔyɛ ɛkɛla bɛhwɛ. Nzema ne ɛyɛ Nzema mɔɔ bɛtia na bɛba bɛbanea kɛ Azuleloanu. Yɛsɛlɛ kɛ Nyamenle ɔwɔ adenle anwo, na Nyamenle maa ɔyɛ zɔ. Na menli dwu aze na bɛnlea, bɛbisa kɛ Azuleloanu wɔ ni? Na bɛhile kɛ Azuleloanu ɛ. Ba ɔkɛ la. Mɔɔ yɛ kpondɛlɛ. Amen. Bɛnlea adenle mɔɔ bɛlua zo la. Ɛyɛ asɔ bi aza. Yɛ, ɛnee Azuleloanu, ɔdɔ, ɔwɔ ni aka ko. Ɔdɔ ɔvi aza. Nyamenle yila ye wie. Mɔɔ ɛdie debie a mɔɔ bɛhile kɛ la muala. Ɛlɛ ɔkpane azo. Ɛlɛ, ɛbia, wɔ kpane azo a. Ɔbia ɔkɔlɔkɔlɔ.